Jesu re, ito tinjin matawa, ito phamana. Jun sure district ko Poumai abe ya. Masana interest ya jue. Juji to phamana na hai mithi sala Khuzo. Jumpo tu hai district ko pue. Ye Khuzo district ko pue mane. Jushre district ko Poumai thegini tua talare Poumai. Mama side. Thamanana na ha ngo aba. 65 below category, third prize ngaiyu, 2018, third prize ngaiyu report hai. Second ngaiyu. Bale shot khelo. Hello? Hello. There you are. There you go. Oh, yeah, go, go. Oh, go, go, go. Mato, mato, tora mato ni, sudah vlog chala le dije. Ako wei, wei ni koi. Tunje, wei ni, hama ako wei. Mandang kulo, mandang kulo tama.